Otsinó:wen, ken'niiohontésha tánon' ohkwari'kó:wa. Shé:kon Otsinó:wen, oh nihsakiérha? Ó:, kattó:kas, ken'niiohontésha ken wahsahiákha'? Nek tsi Otsinó:wen, iah ken tesarihwahrón:ken ne ohkwari'kó:wa raorihwà:ke? Tsi nihatonhkária'ks. Ó:, ne aonhà:'a rowé:ka's ne ken'niiohontésha. Akwáh í:ken tsi ratonhkária'ks ne ohkwari'kó:wa, kwah í:non róhswas ne ken'niiohontésha. Akwáh iawékon ne ón:wa'k wahiá:ri. Thikarhakwé:kon ì:re's ne rohiaié:was. Iah thé:nen teiokiè:ren tsi nón:we kiotón:ni ne ken'niiohontésha. Tówa' ne ónhka ionhianónhnha. Arohákie tsi nikaieron'tò:ten. Óksa, nek ok énska tsi nón:we ohontsakwé:kon iah thahiahiatshén:ri ne ken'niiohontésha ne ohkwari'kó:wa. Ahsén:nen tesahiakháhsi. Sha'tekahí:hen takénont. Sok enténeke, akwáh iawékon. Ó:nen nòn:wa iah ken'niiohontésha thà:rake ne ohkwari'kó:wa. Tho.